Ik wol dizze moal n verhoaltje veurlezen oet Toal en Taiken, tiedschrift veur Grunneger kultuur. Een hartstikke schier boukje mit n bult verhoalen en veul gedichten, historische stukjes over eterij, over allerlei bijzondere dingen op t Grunneger laand. Ie as Grunneger mouten gewoon hoast abonnee wezen op dat boukje, Toal en Taiken. t Verhoal hait Dood tij. Beneden aan trap in koamer blift zai stoan, mit haand op leun. Zel hai t nog wel waiten? Zai hoalt daip oam. Liggen nog bierfleskes noast baank. t Is nog moar 8:30 op klok aan muur. Zai snoft n moal wat heurboar. Doar zit e weer. Hai hangt half onderoet en stoft geliek in de bainen. Wat? Nou? Zeg t moar. t Is even stil. Mit n poar grode stappen is e bie heur en hoalt oet. Heur knijen vuilen waik en n haand zuikt op taast noar leun. Klets! Nog n moal aan de kaant kop. Wereld wordt geluudloos en is wied vot. 25 joar traauwd vandoag. Zai holdt t washandje tegen ziedkaant kop en kikt in spaigel van does. Veurzichteg schudt zai kop. Wat loater lopt zai weerom noar koamer. In deur van keuken blift ze eefkes stoan en draait heur om. Wilst doe ook kovvie? Hai klokt leste oet n fleske in haals. Bist der weer? Ja. Zai pakt heur eerst n poar paracetamols oet keukenloa. t Senseo-apparoat sputtert n tied kovvie. Asjeblieft. Zai zet mok veur hom op toaveltje en gaait zitten achter bie toavel en krigt heur n blad. Radio bèlkt van felicitoatsies mit n aanvroagploatje. Een jong stel gaait traauwen. Over raand van t blad kikt zai hom aan. Din begunt e te janken, mit lange hoalen en snokt onbedoarlik. Zai schoft van toaveltje, krigt zien mok en gaait noar keuken veur nog n moal kovvie. t Nijs van 10 uur zegt van n prachtige dag. Hai komt in t èn. Wie goan noar Noordpolderziel. Doar binnen ons traauwfoto's moakt. Zai lopt eerst noar boven, kikt op sloapkoamer nog even in spaigel en zuikt heur zonnebril. Rieden deur n laand van rust. Op parkeerploats dut ze auto op slot. Hai stekt handen in buus. Wie drinken der noatied wel ain op. Eerst moar ais achter diek kieken. t Wotter roesket. Wied veur heur aan lopt e over kwelder en deur t sliek. Zuikt schulpkes en gaait richting t èn van geul dij noar diek lopt. Zai blift stoan aan raand van t wotter, dut ogen dicht en luustert. Hé! Hai staait bie geul. Zai lopt zien kaant oet en blift op ofstand stoan. Een kòlle rillen lopt heur over rug. Stekt n schulp oet sliek, veur aan geul. Zai kikt noar hom en weerom noar schulp. Hai lopt der geliek op òf. Stoef bie stoekt e. Bainen willen der nait oet. Hai wrikt en wrikt. Langsoam zakt e der in. Aan t lief tou. Ik kom der nooit meer oet. Help mie. Zee wordt roeger. Komt broes op wotter. Hoal gaang op. Gaauw. Ik blief zakken. Hest dien telefoon bie die? Zai schudkopt. Aans hest hom altied bie die. Goa hìn, schait op, tou. Een zeekoap schraauwt. En nog ais. Ze kikt hom nog n moal goud aan. Din draait ze heur om en lopt richten diek. Mit haand in jasbuus.